Ma delalî, nafa kî binê Silîye derîme, binê Silîye de kamcî suke derîme, suka Aksaray derîme. Leyê ma de Musa esto, Musa lazê xortê dewe o, dewijî Musa ra bol has kenê, zaf has kenê. Ma kî vake ke Musa tayê ma rê qesey bikero. Musa, se kena? Ez vinderto îta. Vineta? Ey. Mi de qesey bike, durumê to, halê to rind o? Ey. Ti rind a? Ey. Musa, ti çand serrî ya? 20. Vîşt ser der a. Ey. Ti hona zof genc a Musa yaw. Emser ra malî winîyene. He, maşallah. Musa, vake ke, dewij vanê ke ma Musa ra bol has keme, zaf has keme. Dewij to ra zof has kenê. Ey. E ya, qalê apê ho ma rê bike. Apê to se kerd? Apekê mi, apekê mi û Xalîsa bazar ra amî, wade de niştî rê, bazarlix kerd. Çi rind. Varî de Xalîsî. Borcî ra kamyonî durma zarûn yê kidî qamû amî. Yüklemişî kamyonon de durma zarûn yê kidî qamûn kerdî. Apekê mi kote de bendê cêr ra kote, qehê ra varûn nê. Apekê mi vatê, adir kota mi cêrûn ayronêk virazê biyarî, erre gorî Xalîsî varî berdî. Apekê mi bendê cêr ra warîş, kincî de xo ra qunderî kerdî de xo nenge, xo siq siqi puşaya peş. Rind kerdo. Şi veco yêm sanayî varî çinî. Ferqî şiyo ki borcî ra kamyonî durma zarûnî yê kidî qamûnî. Gêna ferqî nîşî. Apikê mi gêna ferqî nîşî. Xalîsî kerde varûn berû tümünü buyurû. Xalîsî dolandırıcı wî. Ferqî şiyo ki borcî ra kamyonî durma zarûnî yê kidî qamûnî. Ey xapito ya Musa. Xalîsî cîyo de xo ra sexte çek veto do ci. Xalîs vato gel gidelim, senedi yapalım. Va ben bayram sonu alacakları vereyim. Apikê mi şiyo veco yêm sanayî varî çinî. Ferqî şiyo ki borcî ra kamyonî durma zarûnî yê kidî qamûnî. Gêna ferqî nîşî, apikê mi gêna ferqî nîşî, Xalîs kerde varûn berû tümünü buyurû. Apikê mi bindê cêra warîş, kincî de xo ra qundirî kerdî xo nenge. Xo siq siqi puşaya peş. Şi veco yêm sanayî varî çinî. Yêm sanayî ra vecame, telefon kerdî di goştê xo, qoça serrî telefon kerd. Va, böyle böyle Xalîs kuzuyu İstanbul'a götürmüş, Kasım'a koymuş. Va ma aman dolmuşlara binin, gidin İstanbul'da kuzuyu çevirin, getirin Kasım'da. Rind kerdo, rind kerdo. Destê xo bide mi. Xalîsî kerde varûn berû tümünü buyurû. Xalîsî dolandırıcı wî. Musa, Allah to ra razî bo. Rind qayîtê xo ke, bimane weşîye de. Dolandırıcı hen kenê îşte ha. Dolandırıcı wî. Ya, tabi. Hadi xatir be to. Nîyadoxê ma yê delal, ma dewana Aksarayê de cêreme ewro. La nika lê ma de yew bira esto, no bira ma vajime bi xo Almanij o, Almûn ra amo tîya, ama ma vajime eslê xo vîyarno, bîyo Zaza, nika ey de ma tay Almonkî, tay kî Zazakî qal bikerime. Siftê ma Almonkî ci ra vajime, herzlich willkommen Sie. Sie auch willkommen. Wie geht's bei euch? Alles gut? Danke, mir geht ganz gut. Ich danke dir. Und wie geht's dir? Ist gut. Ich glücklich. Was machst du hier? Bei uns immer wenn kommen Sonne, bei uns gehen Antalya und Alanya arbeiten. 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 Wenn so kommen wieder Winter, wieder bei uns kommen zu Hause hier. Zu Hause hier. Immer arbeiten. Evet. Und immer, nika, immer. Tamam, nika ma Almankî qedîna, nika başlamış ki Zazakî. Ha, başlamış Zazakî, Zazakî bikerime. Ma tabî xo rê yaranîye kerde. Ma siftê to nas bikerime, kamîya xo ma rê vaje. Er Nazmi. Nazmi. Soyadê mi Temizbaş a. Temizbaş. Temizbaş. Zaten na dewe de zaten yû ten mendî. Yani sulaleyê mi tümünü bar kerdî şiyêne. Pêro şiyê, tu teyna menda. Teyna mendî. Ti zewejîya? Ez zewejnayo. Doman qeçî? Lacê de mi esto. Destê sima ra muç kerdo, he. E, Allah to rê verdo, Allah to rê verdo. E, çima ser. Peki, ti va ke sulala mi pêro bar kerdi, şîye, bar kerdi kotî, şîye kotî? Şîye Îzmîr, ede Kemal Paşa. Kemal Paşa. Ede Konya de estî, ede Sûkî de estî. Tabî yekî Sûkî de ma zîyed nişûnî nîyenî, ama yekî Îzmîr de ma hala ma kopmiş nîkerdî. Ma şûnî bazen çalışma. Ma bazen vînî, bağlantı esto, tabî, ama sêdî verênî nî, merdim de verênî nîyen ke gencên gênî, merhaba, merhaba, işte ti zî Temizbaş î, ez Temizbaş î, ma akrabe cî yê, pêro qedênî şênî yanî, sêdî verênon zîyed nîyê. Ama ê verênî de sevgî hema zîyed bo yanî, ke amîyenî şênî dest muç kerdênî, si kerdênî ke, yanî ke nîyê, dest muç kerdênî şin işte, dûr ra merhaba, merhaba, qedêno yanî. Ebe jumînî wayîr vejîyênî, hînî yo ma vajîme saygî, sevgî xo yitirmiş kerdênî, gencên gênî, gencên gênî tikî yitirmiş kerdênî yanî. Verê ke ma pîlê ke dîyêne ma şin ma dest muç kerdêne, vatêne silam ra, pêrdê xo ke çi esto çi çin o. Yanî ke nîyê mesela, gencên gênî zî rind ê ama zaf rind ê ama sêdî verênî saygî zîyed çin o ke. Yû kuyeno de zerre, kuyeno de qewe, kuyeno de pîlî, ca ra fek de, ninga cî ser yanî zîyed sevgî çin o yanî sêdî verênî zîyed çin o. Raşt o, canê şima weş, ma vajîme. Nika ma Almankî qesî kerd, ez wazen pers bikerî, no Almankî ti kot ra musa? Ez şû Almanya sene. Şû Almanya. Ez şû Almanya, ma qaçax şînî waya çawn tabî, turizm. Ma ponc serî ma mendî. Ponc serî ma mendî, tabî ma tikê turist çalışmış bî. Yê ma zî ma îcan ke vinî ke yanî Conqolîn ke, diwê ma Conqolî a vinî Diyarbakır ra amî. Diyarbakır ra amî şima? Ama ma tenten vinî Diyarbakır, ma tenten vinî Dêrsim ra amî. Çunke ke ma Dêrsimlon de qal kenî, zûnê ma eynî yo. Ama xatunî ke mi Diyarbakırlî zaf dî, ama zûnê ma sêdî cî nîyo. Ama Tuncelî yo. Zûnê ma tam cî tutmuş kenî. Eda Alamon de zî, eda Azê de zî, hevalê ma Tuncelî çimî zaf vî. Ez zî în ra zî tika silam kena. He, şima se. Peki, îtîya ra vatena to, mesajê to nîyadoxanê ma rê, seyrkerdoxanê ma rê, cîrananê ma rê esta? Valla yê ke qama ran rê, hevalê Dêrsimî estê, eda Azê de Tuncelî Îskender esto, selam. Arza esto, Yilmaz Çelik esto, Enver Çelik esto. Ez în ra zî selam bilisinde. Embazê tî, nasê tî? Tîya ra ma vacîme mamoste Yilmaz Çelik de. Çelik, tümün rê selam kerdin. Tümün rê selam. Selam kerdin. Ez zî zaf zaf teşekkür kena. Ez teşekkür ederim. Zonê ma o. O senî zonê ma? Verg merg estê? Verg zof ê, naze. Didit kalkê ma rê. Na çik a? Na baston a? Şemsiye ya. Na şey. Elma almıyor.